Genthei Hinkhua episode 2, ziktu Lelen Kipgen. Ahinla kei vang ka chunnu chung ah ka tha a siat tâk lut ziak chun, thepbi zaw ding ka hi puai. Chawmkhat zaw in biakin sung ah lût kit talo in, inlam ka zuan in, lupna chung kisena'n ka kinei in, ka tha a siat tâk lut ziak chun, nausen ka in ka kap tha ngun ngut mai hi. Aw ka hinkhua, nopna leh kipâkna umlo ka hinkhua, zia ti gual ding bep ahi, hung piang ka hi em? Mite a genthei u leh le kipâk ni a nei sek tho ui. Aw kei hinkhua, bangti lawmlawm ahi chuam ah a hem? Ka dam sung sia nopsak ni neilo ding ah chung Pathian guanpiak ka hi em? ti'n thasia leh kingaisia tak in ka kap kap ta'n. Ka chunnu leh zuapa chung in ka tha a sia'n ka kigel in, kipâkna ding leh lungnopna ding him ka he puai. Ka lawi leh ka paite school a kai un, a chun leh zuateu tawh nuam in a lengkhawm ui. Kei bangti zia gam nuai ah hin, chempawng leh heicha tawh genthei tak ah um ka hem? Zia khawvel ah hi genthei thuak ding mawngmawng ah hung piang ka hi em? ti'n nisin in ka lungthim a sia'n, ka mitthi a pawt ni a tam ma ma mai hi. Zingkal ka vaikuan masang in tui ka khai nga masa sek a. Sûn leh nisa nuai in khawsa ul luang zut zut in na ka sêm sek a. Nitâk in lam ka hung kile phat tak leh thing ka hung paw kit sek a. Ahinla, ka nu chu ka chung in a lungdam ngai diak pua. Ka ute ni le ka nau Lamka thiam zil in ka koi un, ka nu leh ka pa tawh ken thingtâng lo ka bawl ui. Christmas a hung hileh ka lawi leh pai Lamka lam a school kai haw in lam in a hung pawt sek un, ka khawsung uh chu a nuam in a lim thei ma ma sek hi. Ahinla a le lang khat lam in kei le ka lawi leh paite gual in lekha kisim thei leh ti ka ut sek ma ma mai hi. Ka lawi leh pai school kaite chu ka eng sek ma ma mai hi. Ka lawi leh paite a thiam zilna lam uh a chia kit phat tak uh leh kei â dingin vang lungngai lunghel kipatna ahi sek hi. Kum leh thate hung kihei in kei le ka hung kitangvalsak ta. Ka lawi leh paite gual in kilungsiatpi nei ding lungthim ka hung nei ta. Ahinla, mi hinkhua mat gual a mang theilo, kei pen tak hi kua'n ei doi ding a hem? ti'n kei leh kei tinglo ka kisa sek a. Ka hung kitangvalsak phat chun, zan khawlai leng bang le ka hung tai ma ten zing ta. Sûn leh na ka sêm sek in, zan leh ka lawipa Goneu tawh Mary te in in ka va khawlai leng sek ui. Mary tawh ka hung kiha thua phat uh chun, hetman lo in ka hung lungsiat in ka hung ngaidok kha ta. Mary hi mi pha tak leh mêlhoi tak mai ahi. Midangte â dingin bangma hilo maleh kei â dingin vang, tunthu kigen, Aksi Zawlniang sâng in le a hoi in a phazawi. Ka lungsiatna thu gen zing ding ka ti phat tak leh ka zakcha sek in ka gen ngam ngai pua. Hun hung chia zel in ni khat ka lawipa Goneu kiang in Mary ka ngaidan leh ka lungsiat dan ka gen a. Ama'n le, ti chu la lungsiat tak tak ah ahileh hel le hin ahi zing chu la, ti'n a gen ta. Ahinla kei zawk chun ka le kham kit a. A ziak chu ka lungsiatna thu kigen zing hen lang hileh, neu ah pat ka lawi pha tak khat ahi'n, hethiamlo, gêlthiamlo khan a ka ti'n, gen in ka ut kit pua. A ziak chu ka lungsiatna thu ziak ah ka lawi leh pai hinau a tankhâk ding ka lau ziak ahi. Tangvalcha ka hi tâk vang chun, tuikhai leh thingpuak chu kei min kizik den ahi nalai hi. Ni khat hi ka thing tandawsate ka thol in ahileh ka hung khawthim ta. In ka tung in ka kisuthiang in, an ka nen ka nêk chai chai in ka gim tâk lut ziak chun, khawlai le ka leng ngap ta pua, lupna chung in ka kizam ta mai a. Ahinla, tuikhai nailo in a um a, bang gual ah ka gim vang chun, ka nu'n ka lupna kipan chun ei ko in, tuikhai din ei sawl ta. Ken le ka gim tâk lut ziak chun, khatvei sunsun ka nu kiang in, He nu, tuni ka gim ta lui, khua le a thim tâk tawh, zingkâl tha leh khai nang ka nu, ka ti ahileh, ka thugen mang ut lo ah ei nial ngam maw? ti'n a hung lungna zâk zing ta. Ka pa um lai tak ahi ziak chun, ka pa'n ka nu a gai ahileh a thip tai. Ka sêntil ah kipat ka nu ei sawlna ka nial masak ni pen ahi. Gimlo in, lello leng vang aw, ka nu kiang ah ka gim hi tilo ding hi ven. Zingkhua a vak leh, kei â dingin sep hun chu ahi zing sek a. Lawi leh paite gual in school lam zuan ah buai ding chu kei din suangtua phâk ding lah ahi pua. Lo kuan leh thingtuk chu ka school nai pen ahi zing hi. Nitâk chun a ngaina gual ma in ka lawipa Gogo tawh Mary te in in ka va khawlai leng kit u. Nuam tak in kiholim in ka nui khawm sau sau u. Ahileh Mary in ka kiang in, U Bawilian, jan tak ah nunu tawh kina u maw? Ka kina pua, bang thu um a hem Mary? Zingkal ah nunu hung intin, nang chu nei simmaw hi ei ni nilsak hi a tia. U Bawilian, bang chu hileh lungneu ki aw, mi zosia'n thudik a he nau. Mary in ti gual a hung gen chun ka nu chung in ka thasi deu deu a. Ziaphatchun kihetlosak in a helo gual in thudang in ka kiholimpi a. Jan a sawt phat chun Gogo tawh in lam in ka chia phei ua. In ka tung in ka lum ngal a, lupna chung in Mary thugente chu ka lungthim in ka gel a. A lungtung lo khang ka ti'n, sun ni tum nisa nuai ah khawsawl lungzu chu den na kisêm ah, khawlai dung ah ei kigen sina lai, zia tiang ah le ka nu su lungdam tu ka hi zaw lo nâk lai, ahileh bang gual ah a lung ka hawl ding ahi ta diam? Ti'n ka kigel in, a châng leh ka pianna ka nu ngawngawi in bawn, lungsiatna bei hil ah lam pâm ah ei pai mang zing thei ahileh midang in ei bawl lo mai zing ding a hem? Ti'n thasiatna'n ka dim in, jani mamaw hil in ka mitthi a pawt in thasiatna'n ka dim hi. A ngaina bawk in zingkal ka thaw in ka chempawng la'n thing tu din ka kuan kit a. Nisa a sa'n ka tha a chau ma ma zing a. Hinla, ka nu lungna khan a ka ti'n, ka tha na zaw lai si ti'n ka pang tun tun a. Ka lel tâk lut phat tak leh kichawl in ka kigel sek a. Tak ah hi ka um ah, genthei ka thok thok sâng in, mun chuam ah jamdaw zing ding a hem? Bang gual in ka nu lunghawl leng le a kipâkna chapa hi diak pua'ng ka ti'n, a châng leh Mary kiang ah lungsiatna thu kigen henla, a nop ahileh ki kichêngpi mai henla, mun chuam in ki umdok ta mai leh ti'n ka kigel sek a. Hinla, Mary tawh ki kingai le le, ka nu'n za nuam kit pua'n tin, thok zaw ding la hi kit pua'n tin, zia ka vak nei ding chu la suangtua phâk ding ahi pua. Ka masang khankhua ding ka gel phat tak ahileh, nopna ding him him a um puai kei dingin. Pathian ni khat hi ka khaw sung ua nungâk tangval tampi thei ga lo dingin ka khua pa mun ka chia un, ka dudan tak un a mun in ka ne chiat ua. Chuleh, in lam ah kipuak thei thei in ka kipuak ua, ken le ka naute â ding le ka puak ve sam a. In lam ah ka hung kile kit lam un ka hung kitawt phei un, nuam tak in ka nui khawm sau sau ua. Ahileh, Mary chu ka nung lam deu un a chang in a hung a, ziaphatchun ama ka ngâkdok a. Keute gel chule ka hung kiholim un ahileh, chawmkhat zaw in Mary in ka kiang in, U Bawilian, khatvei Go neu in a gen kha a tak tak a hem? A kiang ah, Nang kam ngei ngei chun kihe leh, ka ti ahi. Ti gual a hung gen phat chun ka lung a kham a. Ziaphatchun, lampi zot pum in ka kigel gel leh ka hedok ta. Ka lawipa Go neu in khatvei a kiang ah, Mary khu ka ngai in, ka lungsiat hi ka ti kha, Mary kiang ah a la gen hi'n a ka ti'n, ziaphatchun ken le chan soi tak ahi. Tunin ka gen ngamlo ahileh, gen ngam talo ding ka hi ka ti'n, Mary kiang in zakcha pum pum in ka lungsiatna thu ka gen ta. I, la U Go hung gen chu a dik ahi. Mary, lungthim thiang tak in gen mai leng, ken nang ka hung lungsiat la hi. Ka hinkhua hi simmaw um tak leh genthei tak vang ka hi. Ahinla, ka lungsiatna hi vang a mawl dik pua'n, lungsiat dik tak ah ka hung lungsiat la hi. Hun sawt tak ah kipat ka hung ngai, ka lungsiat la hi tai. Ahinla, jachat ziak leh kisuangla ziakin ka hung gen ngamlo a la hi. Tunin la kiang ah lungthim thiang tak ah ka lungsiatna thu kisuangla pum pum ah ka hung gen ahi tai. Mary, lungsiat tak in ka lungsiatna hi ei sângpi kin aw. U Bawilian, ken le sawt ah kipat lei lungsiat ka het ahi tai. Ken le ka hepi in ka lungsiat hi. Himaleh, nangma'n la kam ngei ah bangma la genlo ziakin ken bangma ka la law thei puai. U Bawilian, kilungsiatpi nei kha lo ka hi. La doi gual leh la lung gual le hi zo sek lo ding ka hi. Himaleh ei hethiam zing inla, kihethiamtua zing hi ti aw. Kisuangla tak ah ka um zing lai chun, ti gual ah ei dawnhu phat chun, ka kipâk talua'n, um ding dan leh toi ding dan le ka helo hial hi. Kipâk tak in lampi zawt pum in ka hung kiholim ua, lungtup mualsua ding leh thi chan tiang ah kilungsiat zing dingin ka kitiam tau a. Mary tawh kilungsiat hinkhua nuam tak in ka hung mang tau a. Ahi'n la, genthei hinkhua hi kei dingin vang banglam banglam inle nopna hi a bukim zo puai. Mary in ka neu lai a pat ka hinkhua thunthu a het ahi ziak chun, ei lungsiat in ei hepi ma ma mai hi. Ama jâl in ka lung a muang in, ama ziakin kipâkna ka nei thei hi. Genthei, haksat, lunggim leh thasiat tak ah ka um ni phat tak ahileh Mary in ei hethiam in ei thamuan sek hi. Kei â dingin Mary chu a bukim in, ka kipâkna le ahi. Pathian in kei ei hepitu ding ah ei piak hi'n a ka koi hial ahi. Pathian ni zingkâl phat ahileh, an ngawl in ka pang sek a, gentheina bang gual in tuak in ka thasiat ni pen himaleh, Pathian kiang ah ka pauchap phat tak leh lungmuanna tak ka nei thei bep sek hi. Ka pianna ka chunnu lungsiatna bei hial ah ei bawl zing vang in, aw Pathian, ka chunnu'n a sukkhial leh bawlkhial um maleh lungsiat in ngaidam in, khatvei bêk a mêl ei musak tei tei in, vêl khat bêk a ngawngkawi ah, He nu, tia ko ding ka nuam hi, ti'n mitthi luang in Pathian kiang ka pauchap sek hi. Kumte hung kihei jel in Mary tawh ka kilungsiat uh min a hung he tau a, ka nu leh ka pa'n le a hung he gel tau a. Ka pa'n vang bangma a gen kha puai. Ahi'n la, ka nu chu zingkâl nitâk in hopi thei ding ahi ta puai. Mary tawh ka kingai uh a het ni a kipat chun ei ho ta pua'n, ei ho sun sun inle pau kam pha'n ei ho kha ta puai. Mary in inkuanpite'n vang a he tau a, ahi'n la amau in vang bangma a gen kha pua hi. Ka khua gei ua meitite khat in gam a la, thingtu dingin mi a goi a, kei le ka nîk ka puan haw a hoi a um tâk lo ziak chun, thingtu kuan ah mu khang kham ah chu nîk leh puan chawk ding ka ti'n. Ziaphatchun nitâk khat hi ka nu kiang in ka lunggel chu gen ngamlo sasan ka gen, ahileh a nuam ta pua'n. Sakei imu hit hit lai va phot ding le ut a um zaw hial hi. Ka nu'n ei phallo phat chun ka tha a si ma ma ziang a, ka thasiat chu ka pa'n a he, Bawi, la nu khu hethiam sek in, thingtu chu la kuan ut ahileh kisan la kuan in ei tia. Ka pa'n ti ei gen phat chun ka kipâk talua'n, ka le thasiat kit hial hi. Zingkhua a hung vâk phat chun ka vante leh a poimaw di chang siam in ka kisa. Gam giak lut din ka kuan ta. Kâl ni gam ah ka giak ah theitawp sua in ka pang a, ka sep zaw phat chun inlam in ka hung kile kit a, ka sum lawdaw sun sun chu ka lawite phone khat a luisa sâng thum in ka kichawk a, mi a luisa ahi vang chun kei a din a thak ahi'n, ka kipâk ma ma mai hi. Ka phone chawkna vâlsi chu puan bazar vâk in ka chia a, first hand le kichaw zo diak lo in second hand van neu khat ka kichawk ahileh, khawlai dung in ka nu'n kampau a hung tha kit ta. Ka nu kampau ka hung he pan kit ta. Ka nu chun khawlai ah mite kiang in sum ka lawdaw sa himhim ama pi kha lo dan in ei gen a, zia ka het phat chun ka tha a si ma ma mai a, tangval cha ka hi vang in kisûm so lo in a gûk in ka kap kap a. Nauchaga nu leh pa neilo hinkhua vang nopna ding himhim a um puai. Mary tawh ka kingainau le kum ni lam a chia ta. Nitâk khat ka kiholim un,